Şima weş omey. Eno hensê dersa eştim. Çond numuney sifatî şima vîrî yerê, ana heruna weşo. Şima vînenê numor, nam, sifat, nê hîrêmî senî pîya gurên. Di numuney estê. Numune nayîro, ay makîya nayrika. Jê mordem, ju cenî, ju gena. Ju cenî yena, ju gena yena, jê merdim yeno. Yo merdim yeno, ju merdimo yeno. Yo merdimo yeno, jew merdimo. Vînetî, înca, uca şima naya çond numuno hu vîr, merdimo derg, merdimo girs, jê merdimo derg, ju merdimo derg, mordemo derg, merdimo girs, mordemo girs, merdimo gird, merdimo qesek, merdimo qesew, qeskek, merdimo qisk, merdimo mase, merdimo barî, jê merdimo barî, jê merdimo mase, jê merdimo sereşo, sereşo, jê merdimo genc, jê merdimo qij, qesek, jê merdimo qiz, jê merdimo pîyû, jê merdimo qain, kokim, yanî jê merdimo xon, jê merdimo qon, qan, jê merdimo rin, jê merdimo hew, jê merdimo how, jê merdimo çêf, jê merdimo kêf, jê merdimo çim, jê merdimo reng, jê merdimo zerd, jê merdimo qere, jê merdimo gewe, jê merdimo sîya yeno. Jê merdimo gewr, jê merdimo sûr, jê merdimo gews, jê merdimo pawse, jê merdimo gez, jê merdimo, mordemo bom. Yanî ca bi ca na o ci ra visînîya merdim virûn vajîyeno, vajîno. Vajîyeno, no vûno no, na o ci ra ena. Yanî hem sifat hem nam virûn maka vajîyenê. Yanî jê merdim, merdem girs, jê merdem gird, jê merdem derg, jê merdem qesek, jê merdem qiz, jê merdem mase, jê merdem barî, jê, yanî ju mordom barî, mase. Hewu vacîyeno. Nayrika, numune nayrika, ju cena yena, ju gena yena. Cena, gena, makîya nayrika, ju ver yeno. Ju hususê makî mojena. Jê merdim, jê nayriko ver. Jê, jew, yo. Tayê cayo estê, vewrî vajîya, oncî ju merdimo yeno, yanî ju hem herun nero hem herun nayrika, makîya gurîyena, gurîna. Ju cena girsi yena, ju cena, ju gena girdi yena. Ju cena qeseka yena, ju cena qizi yena. Yanî qiskeka, ju cena qiskeki yena. Qiza, qiza qeseka yena, ju cena masi, ju cena barî yena, ju cena genci, cenci yena, ju cena xivari yena, ju cena xiwayîni yena, ju cena xoni yena, ju cena kokimi yena, ju cena qani yena. Qani yena. Ju cena qani yena, qoni yena. Ju cena rini yena, ju cena rindi yena, rinti yena, rinasi yena. Ju cena, ju gena rinasi yena. Ju cena hewu yena, ju cena howu yena. Ju cena nebî yena, howu yena. Ju cena çêfi yena. Ma rê çêf virazena, çêf kena. Ju cena pisi yena, ju cena boyini yena, ju cena çim yena, ju cena yena. Ju cena sewunta yena, ju cena ayirimi yena, ju cena zerdi yena, zayiri yena. Ju cena gewi yena, ju cena siya yena, şiya yena. Ju cena suri yena, ju cena qeri yena, qeri yena. Ju cena gowri yena, ju cena gewzi yena, ju cena kezi yena, ju cena bawşi yena, ju cena bomi yena. Şima vînenê makî ya, namê makî vurayîşê sifatî gayîdîyeno. Gayîdîyeno, yanî girêdîyeno. Gayîdîno. Yanî hususê nom, vurayîşê nomî yeno ci a, yena ci cenanî, vewrî şima ver omey, oncî şima hu vîr kerê, hu vîr biyarê. Rengî, yanî gawunî senî ke vacîyenê, î senî verîyenê, şima oncî naya vînenê. Napa, şima vînenê vaş esto, vaş. Rengê napa o, awa napa, apa, napa. Vija şima vînenê awa napa esta. Yanî rengê huyî vurnena, vaşo na nafî ya, napîya nepi vaşo napa esto. Sûr, suxra, munga, munga sûri, munga suxra, vaşo zerzayîr, zerzawat, o şino meydon teyno ma rê. Zerzawat yanî çîmîyo, hêgayû a, mergû a, royeno, guyeno, huy verdono. O zerzawato yanî. Pirpar zerzawato. Kenger zerzawato. Vaş zerzawato. Zerd, no zerd yanî zer, zeret, zayîrat. O şino vaşê, şino vaşo zerd, mergayî, vaşrîyayî cêreno. O rezuya vaşo zerd vîneno. Yanî no zerd de yeno, şima vînenê, hedê de esto, teyno ci. Zayîrat, yanî zeyîra, zerd, yanî ju gena zerdi yena, ju gena zeri yena. Zeret, yanî no şima nivîr kenê zeng, yanî çimo zeng. Merdimo wayîrê çimo zeng, wayîrê çimê zengî yeno. Zeng, ne mawî yo. Hem zeng, hem mawî, yay esto vacîyenê. Hareta, no rengo yanî tayê tarî yo. Yanî rengê harî maneno. No herata o dima winenê. Herata o. Gowr, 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 gewr. Yanî şima vanê biza gowri. O şino, şino biza gowri açarneno. O şino ver dewarî, şino ver meyû, bizû û biza gowri açarneno ma rê. Sîya, sîm, şîya, yanî no sîya, yanî sîyayê ma yeno, merdimo sîya yeno. Yanî sîm, sîya. No sîya, şima zonenê, no Avestaya yê esto yanî. Hem sîm, hem şîya, hem sîya. Sîm, no rengê sîmî yo. Şima zonenê sîm, sîm, yanî tasça o yanî, aya o. Yanî, zê asinî yo yanî, no asinî, aya nê, no aynîya emin o yanî. Ayanga o. Sîmo, yanî rengo ze zar esto. Yanî zar, zer, rengê zerî, zerî altunî yanî. Rajes no rengo tarî yo. Rajes o. Qawur, yanî rengê qawo, qawur. Mor, mor. No morî, yanî Sasanî, Sasanîya esto. Mor o yanî, mar, mor. Morin mor yeno. Maro mor ver ma vecîyeno, vecîno. Qere, ju keyna qere yena. Estora qere o rumeno. Yanî rengê tanû yo no. Yanî gawunaya tanûyî mojeno ma. Gawunû yanî tanûya, tanûya qere yanî. Gewe, kewe. Şî zonên awriş, yanî awriş, hona nazdî rengê sipata o, awriş. Awriş. O awriş o yanî. O awriş keno, yanî nazdî rengê sipata o, sipî yo yanî. Sipî, yanî arez o, rengo arez o yanî. Sipî, sipîtî. Tarî, tema o yanî. Tema. Tema, tarî yo yanî. Yanî hem tarî hem tema Avestaya esto, yanî sipata Avestaya esto, awriş esto. Yanî zafî. Bor yanî, gawo bor, munga bor. Gawo bor, munga bor. Xişayene, tasa rengo yanî, noyî nazî rengê, nazî rengê sîya yo. Qewo, Tirkî pembe o. Kezi, yanî cenîya kezi yanî. Kezi noyî. Nî gawune yanî rengî, şima çond rengî, nome rengî gawuney payî ra vînetî şima nîno vîr ra vimoserê. Jûmî bîya ve perserê. Hew şima şeşkenê, sesenê, musenê. Adayî ra şima oncî çond sifatu vînenê. Şima nîno weş vimuserê. Weş. Vîr ra, vîre a, vîr ra at, vimarê. Ez wazene mana îno şima rê arez kerî. Numuneyî bîya, pe numuna. Ez wazene şima îno weş vîr kerê. Weş vimuserê, muserê. Çêf, o çêf keno, çêf virazeno. Veyve esto, veyve virazîyeno, virazîno. Merdimî kay kenê, maşî kay kenê, maşî çêf kenê, maşî wezve virazenê, wezwezenê, wewjenê, urwezenê, urwaz virazenê. No vano çêf kenê, kêf kenê. Yanî merdimî govende kay kenê, wewjenê, wezwenê, urwezenê. Çêf kenê yanî. Hanî patiş ana mana qarin esto. Hanî merdimo qarin jê, yanî merdim, merdimî nêwazeno. Hanî maşi, maşî nêwazeno. Zana, zanayî nêwazeno, qarin o. Hanî şiwar tey esto. Ez şima ra vajî, merdimê, hanî, hanî jê ma bon ra kê ra abirîyo, çê ra abirîyo, merdim qarino, merdim şiwar aheno. Merdimo şiwar o, merdimo şiwar çêf nêkeno. Huyek, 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 yanî quratû kenê yanî. Merdimo huyek yeno. Yanî cena huyek yena, huyek yena. O huyek huyek eyneno ma, o huyek huyek yeno. Yanî no huyek, yanî merdimo, yanî çêf çêf yeno. Huyek huyek, çêf çêf, yanî huyeno. Yanî o huyeno ma ra. O şima vînenê ka yumo oje. Quratû kenê, yanî merdimo jê quratû ma ra vono. O huyek huyek vono. Ma huye, huyeme, wîyeme, wîyene, wîyene. Yanî patiş ney, yanî verve ana mana, xiru esto, xiru. Merdimo xiru yeno, o xiru. Xiru. Yanî xiru çîyo weş nêkeno. Yanî hunî emin o yanî. Ma rê xiru virazeno. Yanî xiru keno. Xirawono yanî. Yanî ti vona, şima vonê ahra o, ahra keno. Yanî xirab keno. Yanî şîdar o, ha, şîdar. Şîdereno, şima dawo ra şîderenê yanî. Yanî di cayo ra şîderenê, sedre keno. Sedre o. Rin, rind, rind şima vînenê, asteyê ci rin o, de omo ci, te yeno ci. Hîrêmî vacîyenê, hîrêmî Zazakîyayî estê. Vera rin, no rin yanî Avestayî rinas esto, rinas kerta esto, yanî rinas, o yo rinas keno, o ma rê rinas keno, o ma rê rin keno. No taw vac verî kerde yanî, kerte, rinas kerte. Ey ma rê rinas kerte, kerda, kerda. Vera ney ahra esto yanî. Ahra, aka, xirav yanî. O ma rê aka keno. O ma rê ahra virazeno. O ma rê ahra keno. No vuno xirab keno yanî. Xirab, rin keno, xirab keno. Şima vînenê patî mana het ra esta, tey esta. Yanî verva mana tey esta. Şima weş vîr kerê. Hew, how, how, hol. Şima vînê le yena ci, le tepîya yena zonê ma. Yanî teher ra yena zonê ma. Şima gere ney weş vimusêrê, weş seserê, weş şeş kerê. Yanî merdimo how yena, gena how yena ma hat. A how a, o how, o ma rê how virazeno. Ey ma rê how viraşta, how viraşta. Aka, o ma rê aka virazeno. O ma rê dir virazeno, o ma rê diru virazeno, diruj virazeno. Yanî direg virazeno, direg virazeno. Direg mana xirab o, ahra o, yanî akayî ahra o. O aka vuno, o wayîrê aka mana o. O aka mana ma ra vuno. Yaman ama, yanî merdimo ama yeno, mordemo ama yeno. Merdimo yaman yeno, ama yeno, no uncî Avestaya esto, ama. No nazdî yo ju aynîya esto, ome yanî, merdimo ome, merdimo rama yanî, merdimo haxştê. An Ayşa, yanî nê Ayşa. Nê Ayşa yeno ma hat. Yanî nê Ayşa, o mi nêayşeno. O mi nêayşeno. O mi nêeşkeno. Ez ey eşkene, ez ey, ez zonê xwu ayşene. Ana, yanî an Ayşa vuno nê Ayşa yanî. Nê Ayşa yanî. Nê Ayşa yeno ma hat yanî. Yanî î jibînî yanî şima ra ez vacî yo gurî nêşino virazo, o vunê o nê Ayşa yeno ma hat. An Ayşa. Boyen, bonayîn yanî no ti vonê yanî nêweş o yanî. O yo nêweş o, vunê no boneyîn o. Yanî boneyîn, banayîn, banayîn yeno ma hat. Ya o boyîn o, vunê, boneyîn o yanî. O nêweş o, no vuno yanî. Patiş ana mana, yanî verve ana mana weş esto. Merdimo weş yeno ma hat. Cena weş, weş yena ma hat. Cena gena dasuware yena ma hat. Cena dirwata, yanî dirwata yena ma hat. Yanî merdimo maşîyo dirwato yeno ma hat. Maşîyo dasuwaro yanî. No dasuwaro no vuno, no vuno o emino weş o yanî. Aynîya mana ney weşî esta, emino yanî. No tom mi keno mana tom mojeno ma, daxşeno ma. Mana tom wayîreno. Miroz gere yanî merdimo, yanî miroz, mirozin yanî miroz, o ma rê miroz keno yanî. Miroz, yanî ma rê gere keno, tipişeno yanî. Merdimo tipiş, yanî o şima çî ci ra vonê, o tipişeno yanî. O gereno yanî. Yanî o çîyo şima ey ra vonê, o ey anceno huya yanî. Us hu onceno, anceno, keno huwa, vaheno huwa, ey ra mirozo yanî, mirozo. Mirozo, yanî gero tipişa ho yanî. Tipiş yanî, yanî us huya beno, us huya gereno yanî. Çî eme keno yanî. Ez şima ra vacî, anceno huwa yanî. Yanî hen nîyo, hew nîyo û hew vîneno yanî, hen vîneno. Patiş ana mana hure yanî, werey, ayrım o yanî. Şima çî jey ra vonê, yanî toa jüy ra, jey ra vonê, o werey o yanî, ayrım o. Tuşna o, no vuno axştîyo yanî. Na patiş yanî verva mana ya. Weş, honik, tipiş, gere, mirozin, şima vîna. Ayşa, şima vîna Ayşe nê, Ayşa, nê Ayşa yeno, Ayşa yeno ma het yanî. Yanî tawr va, owa yanî. Ayşa yanî o, no vuno, yanî merdimo wayîrê hunarî yo yanî. Ayşeno yanî. O ma ayşeno, o gurwe ayşeno. O yanî no vuno emino ha. An ayşa o yanî. Raştîya ney an ayşa daha emina yanî. An ayşa. Na patiş mana nê ya yanî, an ayşa yeno yanî. Hanî nê ayşa yeno, o nêeşeno. Gurû nêeşeno virazero, unê no nê ayşa o. Fiskek o yanî, xof o. Tey mendo yanî. Hanî tey mendo. Tey yanî, tey mendo. Hanî darsa, darsa, yanî xof o yanî. Pey mendo yanî. Pey mendo. Yanî o darsa, yanî no vuno o owta. Owa yanî. Tawuwa yanî. Owa. Darsa ta fiskek o yanî. Yanî tersek o ha, tersek. Xof yanî, pey menda, an ayşa yanî. Hanî patiş mana nê ya darsa. Yanî weşa, yewşa, guya, gaya, yanî merda. Mereta, maşa o yanî. Yanî mereta, no vuno nê weşa, a mereta yanî, nê mereta. Weşa, yawşa, guya, merda. Yanî yo weşo, şima vuno weşa, o weşa vuno, o yawşa vuno, guya vuno. Yanî o yo, yanî ganayo ha. Cunayo. Dirvata, dasuwar. O dirvata o, o dasuwar o. Patiş mana ney, nêweş esto, yanî o nêweş o. Yanî weş, nêweş. Areduwa, o aredu, no, o huy aredre keno. O aredu, o verî gurî huy aredu keno, yanî o aredu, areduwa huya virazeno. O areduwa keno. O ma rê teme aredwa o. Aredwa o. Merdimo, hanî, merdimo geneya aredwa yena. A vispayî aredwa. Patiş ana mana gewşego yanî. O merdimo gewşegêno, cêna gewşegê.